Oni ha Khompui hong na kan ha luk na interest apo, oni sermon ha, sermon thupui ha, keril thei net mo? Hangai te nge ril khoi na ning, moi tinung Pathen chong ngai ti te luk olap chu. A thupui te nge ril khoi na ning ya, moi tinung alap no te luk om. Ngen, ani ji kunun kan khom ha, lap no ning ha, kong bik chu. Baka nerming kini ril thai snang le na kho le nerming, na address ti te chu. Sanjay Molsom jang, ka kho Barmachhora kan ta sa. Oh, Khompui hong na kho, kho nerming tini hoi wal na. Na kan ha, na pang rum wo. Oh. Khompui hajik wei te, kana ma oni. Dan le kha Pastor Circle Khompui wer ngo kano. Thik, adik, adik. Nang te, nang kho kan ta, julum nang hong thei. Ai, keril thei net mai. Kei hong thei te, lu sri ka ngai chang kei wal, lu sri ka ngai. Oh, na pang mang sel. Na pang missionary lu ka hong. Oh, arming keril thei net mo? Miss Masoi. Ker om ta ker ta dau. Da, da.